Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wuju-wuju, tabi-tabi, tabiya ma'apu, ma'apu boli ma'apu. Bangi ma'o bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o to dala. Podapata pohantala, lohungo lo ayu sagala, wolo tapahula bilontala. Adati lo Limutu Hulontalo, ma mayi pilopotupalo, delo popobotulalo, wonu diya pobotulolo, wumbuli to waluwolo. Ami tiyombu kimala, tiyombu piloluwala, wolo u mo'a'amilala sakusi to u kapala. Adati ma tupa-tupalo, ma yilo'otanggu dalalo, monggali podiyambangalo. Adati ma tepango, ito bo donggo banga-bangango, hemohima timamango. Amiyatotiya ma motimamango, lo hilawo mobango, toduwolo ito modiyambango. Tabi. Salamu de mongotilo, salamu de mongotiyamo, otolitihu ilamango, garamba tiluwango, lale panta-pantango, ohuwayo ngango-ngango, wanu ma motimamango, ma molayo modiyambango, adati lo mongotiyombunto, ma lotoyi-toyinuto, monto bungo sambe huto, ohuwayo olambi modiyaluto, amiyatiya ma modiyambango modiyaluto. Layi'ayi. Layi'olo mayi, layi'olo mayi ode buwato mayi hadiriya tu'udu ma toduwolo, ma'apu ma popohulo'olo to wombato wajalolo. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Syukur wawu dewo dompo ode hadirat Allah Ta'ala, ayi mapulai pulutiya boti ulamiyo, lo duniya botiya terutama li agama. Tu'udu kudratiliyo ito melotaluwa, loheluma to tambati melotaluwa masa'ati botiya, huna lo toduwoliyo li Bapak Arifin Nasib to keluarga. Depito kedua dutu. Salawati wawu salamu merupakan antuman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rahmati tanggalepata ma'o ode to ngala'aliyo, keluargaliyo, rohliyo. Wawu ito, tiba-tiba mangato, tambah tiba, saat itu tetap pada Allah Ta'ala syariat Nabi. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongotiyombu, ma'apu to mongotiyamo, ma'apu to mongotilo, ma'apu to mongowutato, ma'apu to tutula, ito bolo hedula-dula gula, tanu bolo hebotula, tanu tayi lonto biyawu, pomama bohulo tawu, tanu tayi lonto lalanga, bohulo tawu pomama, tawu potopuwo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya wad din wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dewo wawu sukuru polayi'onto ma'o de hadrati lo Eya ta ohu'uwo lo alamu, ma'anatomayi polo'utiya lo tuwango duniya mo'a'amilala wolo agama, tu'udu iradati wawu kudratiliyo malo mayi mei olanto hiyango melotolotaluwa to tambati molimomoto molamahe to hiyango tiya. Salawati wawu salamu du'ola popotunggulonto ma'o de Nabinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggalepata ma'o de ongala'aliyo wolo sahabatiliyo to tonulahi nga'ata lodu'a liyo. Wawu ma du'anto mola ito helu-helumo to bilulo'a molamahe botiya popotunggulo ma'o lo amana meyambola dutu ito ma popowali mayi lo Allahu Ta'ala, insya Allah ta layi-layita tima-timamanga syare'atiliyo. Wuju-wuju tabi-tabi tabiya ma'apu, ma'apu boli ma'apu, ma'apu lo watotiya de halipa ilopujiya wolo sara'a-sara'iya wolanto wutata utoliya. To hiyanga botiya amiyatotiya, tetoliyo podu pomiduta to olanto tomimbihu poyitalu latiya de olanto onganata iloma ma'o lo toduwo, de momahe mongotahe tampelanga onganata iloma ma'o lo uhama lo titiloto simeya, bubato, ulipu wawu buto'o ma moli momoto ulopo topu. Alhamdulillah wa syukurillah. To'u tanu yilawadu, tanu tahabari. Habari tomimbihu to ulipu wawu buto'o de ma utama melei itu kepulo. Saya ilo malu pulan dua mele peti papat. Tomimbihu to ongala'a, ulipu wawu buto'o anu bisalo titilo debo maluju motawani motayade tadi mele hulo'o. Ira latu-latu, debo malu olo motadiya ma'o mele papata. Wan kota mangkulo talu upende mampu kuliah lo upuma mela miyatotiya, odelo tabi upende mampu tematangan dengan dia, odelo sulabe mampu tematangan dua. Alhamdulillah, syukur lamiyatotiya ode olanto ta tetoliyo ma lopore moloiya bo tetoliyo ito ma lodapa-dapato, bo amiyatotiya hawatiri bolo ito molopato. Tetoliyo donggo po'opatato to ngota wolato to bulita lombato. To hiyanga botiya amiyatotiya tetoliyo odelo u he lamiyatiya odelo taluhe to halati bo debo ma wula-wulalo nuru sipati. Wonu odelo taluhe to butulu ma wula-wulalo sipati lo nuru. Bo amiyatotiya hawatiri motakaburu. Mongopulu mongololota heuwa-heuwota tutuwawu tota odelo dale pilopota. Odelo ti Eya woli Popa amiyatiya hilawa-hilawadu, tanu ma lo tatonu ta modihu tonggota. Amiyatotiya mopo'opatato to ngota wolato to bulita lombato, tanu ma lo tatonu ta wolato, potupo. Alhamdulillah wa syukurillah, kita ada tadi berita habari, mengenai berita habari. Wonu delo tahe liyo to, odelo taluhe to butulu ma wula-wulalo nuru, taluhe to halati ma wula-wulalo sipati. Amiyatotiya ngololota hi pide-pide hi pidu'ota ma lotutuwawu tota, de diyalu to hela-hela mota lo tiya loli pota. Wonu ito mohile mopo'opatato wolo ta ma luntu dulungo wolato, wonu timuhe loli potiya, bele ito wawu watotiya ta me motinggayiya. Utoliya ju de lapatiyo le ponu bongo ta pauta, yang ito mohile mopo'opatato wolo ta ma luntu dulungo wolato, bilohe to ba'ato to timulo ma lobato. Ta pake-pake u mulato monto bulo'o sukubu de talo ato. Wawu upiya debo, debo pamangkata debo papariasi ju teka to tatangita ju ta mantu mola. Alhamdulillah, syukur lamiyatotiya de olanto wutata utoliya, tetoliyo amiyatiya ma lopatato to ngota wolato batangaliyo mola upiya molanggato. Pakeyangi u mulato monto tibawa sambe yitato dipo ta tala umato, bo diya pake-pake kaus kaki o'ato. Tetoliyo lamiyatiya ma lopatato, tetoliyo ta ma potaluwalo ta mololimo ma'o bantalo. To hiyanga botiya amiyatiya ma motapu ijini-ijiniya tetoliyo ma mopotolidu mola, amiyatotiya bolo mopotalu ma'o lo ma'apu, ma'apu boli ma'apu, bolo woluwo u hilapu moma'apu po'o-po'odata. Tu'udu amiyatiya bo donggo manusiya biyasa donggo modata lo'iya molilunga molipata tunggulo molilimbata. Ma'apu lamiyatotiya ode halipa ilopujiya wolo sara'a-sara'iya wolanto wutata utoliya. To hiyanga botiya amiyatiya wonu bolo tala molo'iya, dipo bolo potumbulo botiya, de ma to delomo rahasiya, de ma bolo ito wawu watotiya. Moma'apu mulo-mulo amiyatotiya bo tawu botulo, dipo bolo lumba'a lumbulo, dipo bolo buhetiwulo, amiyatotiya bo me motitidulo. Ma'apu to olanto wolo mongodula'a wolo mongowutato yilohima yilohulato, dipo bolo oyingo olingangato. Amiyatotiya bo donggo yiloluwa bako, de ma yilapato bilinti ohuwato to huwangato. Lomutu mayi pangato to dala modipulato, to hiyanga botiya meme yilapato to talu lo ta adati ito lo mongoda'a-mongoda'a. Tomimbihu ma'o leto wolo tahuda. Tahuda lo mongotiyombunto liyo, lo mongotiyamanto liyo, lo mongotilanto mayi, de'uwito, akaji mo'akajiya bangga tuwali motiya bo dipo masa botiya. Ito botiya, ito botiya, ito botiya diya pilusakaliyo ma'o upango. Ito pilusakaliyo ma'o tu'udu adati wolo agama. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu lo mongotiyombu, ma'apu lo mongotiyamo, ma'apu lo mongotilo, ma'apu to mongo'eya. Teto wawu teya to boti to wuleya bolo wolo to ma'apu li Eya. Bisimila mulo-mulo adati lo umulo bo donggo heli-helidulo. Dahayi bolo lumbulo, mo'opunga, mo'opuwolo, mo'otulu tutumulo, wapito de pulo mulo. Adati lo tonggota lonto udiyo tonggota. Lonto oli Eya woli Popa, didu labo-labota ma odelo dale pilopota. Adati lo lingguwa lonto tiyombu ti'uwa, tiyombu pilobutuwa. Lo u he tuwa-tuwawuwa dahayinto mohilayuwa. Dulingata to liliyo to adati ma to bulito ma lapato pilongaito to ulipu pali-palito. Ito bolo hempo'aito. To liliyo to dulingata adati dilapata to talu lo masa. Ito bolo hemopotangata, de sara'a ta hepo'opatata. Ulipu longaturu to u limo lo linggulu. Hedu'awa mosukuru lo nene otumontulu, hedu'awa sukuruwa, to banta dulutiya, o ma'ana otutuwa, o hurupu hedutuwa, mohala'o monguwa, insya Allah ma donggo makuruwa. Bangi ma'o bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o tolala, oloyihi olowala, ota-ota bala-bala. Ito delo tiyombu kimala, poto'opu lo bisala. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu ma'apuwolo, ti utoliya ohulo'olo. Tawuliyo donggo huwolo, wawu donggo aka-akasiyolo, tunggulo mopotaputiyolo, motoyidu talu ma'o potoyito. Alhamdulillah wa syukurillah. Wonu delo taheliyonto, bangi ma'o bangi, bangi ma'o dala. Potolimo lo bisala. Bangi ma'o bangi, bangi ma'o to dala, tiyo puti ma'o, puti ma'o lawaniyo. Tumelu pelatiyo, tumelu limo, tolo kohore, tukulalo puli saliyo, tumawari saliyo. Bangi ma'o bangi, bangi ma'o dalalo, mopulu limo walo, payu lo Limutu Hulontalo, ta ubungi kilalo. Alhamdulillah, to hiyangati tetoli amiyatiya motapu. Ma mohiyo hedepu, pade bo onu hedepu, pade bo onu. Ale helumo, walo-walo toyimo, amiyatotiya ma mopotolimo wolo hilawo molingo. Utiya lenggota oluwoliyo, utiya tilanggulayi ma maharu. Maharu ulayi payu, dilutu wolo humolo ayu, payu pilayiliyo, to batanga pasiliyo, tolanali tonggaliyo, adati pulitiyo, sare'ati momontiyo, hakekati tuwawuliyo. Maharu ma lotilani to baki cemerlangi, o cipu, o sijada, o Kuru'ani, debo woluwo o pakeyangi, limo-limo mota mola, bulolelata, hulawa barliyani, u'alimo hulawa bulolelata juwa. Amiyatiya ma mopotolimo wolo hilawo sanangi. De uyito-yito amiyatiya to iloliyonga, utiya tilanggulaliyo ma'o kati, olanto jama'ati, lo dingo wawu sarati, lohutiya adati, tetoli amiyatiya ma mopotolimo wolo hilawo ihilasi. Alhamdulillah, to hiyangatiya to bimbingo hutinga dilito, insya Allah mali ayito, dilito hutinga, insya Allah mali bimbingo. Bo amiyatiya to dulu, ala tilahuwa mayito, o mama obuwa-buwa. Mayito ju o luhuto, luhuto pilobidutu adati lo tolimuto, kota bongo sambe huto. Luhuto ju pilopotatapu, ju pilopolowali ma tapu-tapu adati. Mayito ju o tembe, tembe mo'amalo to hata pilo'inalo to rahasia bilantalo. Tembe ju pilopotolipili padalaliyo motolitidu. Mayito ju o gambele. Wata ta bele polele ta mowali tuwango bele motomele motoruru, gambele ju pilopadalaliyo motuluhu. Mayito ju o taba'a. Olanto mohuta ta ngala'a. Bo ongala'alo ta mobayahu dalalo ta diya mopolapalo, taba'a ma dilapato, babare ma dilapato. Ma tiya o buwa-buwaliyo, ma tiya o nanatiliyo, nanati ma lomotidito, pilobadaliyo ma to alipo. Ma tiya ju o limu bongo, pilama woyo-woyongo. Limu pilotutu, dipo bonto, dipo rubu. Ma tiya limu, pilobadaliyo ma to uto. Ma tiya ju o patodu, uyito u pilomontodu. Uyito pilomontodu, tiya patodu pilopobadaliyo ma'o to wololu. Ma tiya ju o langgeliyo, molingo tapuliyo, hakekati tuwangiyo, tiya langge lo'olo'oto, monu lo'olo'opo. Ma tiya ju oliyo o bongoliyo, o tumula, u hulaya ahihitula, wata pilotumula, maksud lo tu'uhula, sare'ati lo Rasulullah. Bongo pilopadalalima to'u bongo. Ma tiya ju o buwa-buwaliyo, bo pilopoduduwoliyo. Adati lo lahuwa, lonto tiyombu ti uwa, tiyombu pilobutuwa, lo u hetuwa-tuwawuwa, tayade ma'o aturuwa, wonu diya ma'o huntu-huntuwa, popotumbuli ma'o mongobuwa. Adati lo hunggiya, hibutuwa hikarajiya, tayade wohi-wohiya, ja lawodi ta tutuniya, popotumbuli mola ti utoliya. Debo yilongola'alo yilo'iya. To hiyangati amiyatiya bolo woluwo u tilala, lo'iya bolo dila bantala, bolo lo'iya lopogito, moma'apu pali-palito, bolo lo'iya lopato, moma'apu to mongowutato. Ode Eya ito bolo mohudu, wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.